Дош Веданан район, Тюйгов очередь. Ахьяда Нурди Нурдуэ. Массо маршалла войла, веши войла, тахана войла вовшахкхетар, тахана беркате войла вовшахкхетар, войла массана магара, войла махкош. Бусурба волча нохчо, Цебиев Ахьмад. Я знаю, пришёл волча, цун волча, то Дала декъал войла вез, Дала гечдойла цунна. Суна ала лууш дерг кху дара, со Веданан районера, оцу цӀерачу махкара, Ахьмадан тайпан ваша а ву со. Тахана аш оцу Ахьмадах хаца оцу хаза дика мерза дешнаш аларна, шу массарна а Дела реза хуьлда, суна. Тахана и вевзаш сайн тӀамар волчахь, цӀахь со хилла, сайн тӀамада алхшарш ах Исраило иц вистхила. Цу амална лаьцна иштта шу юрт ховари, ваца юрт хой долш, вали иштта сай тӀамада, тӀаш валха, пич валха, яхар вуйцуш сун саверш тез вуйц. Тахана анде вешкер, нах, овшна, массо, сай цара, массер юрт, цара дерес вала сун, тан цхьан дас бабеш бохур, массо а хӀоранна ас ша-ша бабеш бац, ша-ша ала дезаш дац, со юьстах Ӏийр ву шаручо дедар бохуш, чи хӀума дерг, хилларг, лелларг дицло, дийца ца дуьйцу. Тахана действительно бакъдолуш, тахана воккха дуьненан Дала Ӏилма делла стаг вахана ву Ахьмад. Шен цӀена хьанал болх беш, цхьанне хьарам рицкъан тӀегӀертан а вац иза, бахаман тӀегӀертан а вац иза, шен Дала делла долу Ӏилманца, шен оцу Ӏилман говзаллица и болх бина къамел стаг ву, суна уллера вевзаш вацахь, со цуьнца кхиъна вацахь, суна и вийцарехь, юьртахоша вийцарехь, цуьнца цхьаьна хилла белхаш деш наха вийцарехь, суна доккха дозалла ду и, суна санна шуна, махкахошна, вайн юьртахошна, массарна а дозалла ду, оцу стага, вайн бусурба ваша, вайн нохчийн стаг, кӀант хилар. Шуна массарна а Дела реза хуьлда, сан ала ца хӀума дара, хӀара вовшахкхетар дуй хеънехь, дукха нах, чохь болчарна баьхьазу, и хӀузу баьхьазу адам кхетар дара, и хеъ суна, хӀунда и хууш хилла, суна а бакъдерг хӀинца. Ши-кхо сахьт хьалха хиъна дац иштта. Оцу Дала вахьиянца шиъ мероприяти яра, цундела иштта кхузахь шу вистхила аьлла, шу массарна а Дела реза хуьлда аьлла, тӀаьхьа тӀекхуьуш болу вайн тӀаьхье а, иштта Ӏилман белхаш, научни белхаш довза дезаш ду, хаа дезаш ду царна, вайн паччахь Рамзан Ахматович, иштта болу нах, Ӏилманчаш болу нах, и нах, уьш, церан йоккха пациент еш ю, и нах лерам беш бу, лоруш бу, тӀекхуьуш болчу нахана, кегийчу нахана уьш бовзийта беш бу, бовзийта бохуш ду. Тем более вай нохчий хилла ву, иза хьалха къамел деш хилла волчу, выступать деш волчу, ала, и вири, и цхьа фамилия кхечахьа хилла яхьара, дохкур Советский Союз йолуш хилла, дукхачу айвина вуьйцуш вахьа вуьллур вацара, юьрташ, гардаш, шуьнца хьалха йоккхуш. Дала вайн кхидӀа долуш, хӀокху гуламехь долу цхьаьнакхетар Дала беркате дойла вайн, Дала тӀаьхье беркате йойла, юха а даккха а Дела реза хуьлда шуна, Дела реза хуьлда. ХӀинца девятый школера, Ахьмад Цархьол школера деш укхаза даьхна. Да, ши-кхо дош ала, оцу Ахьмадан накъост хилла волу Авторханов Абу Салаевич, экономически Ӏилманийн доктор волуш. Кхуьнга дош лур ду вай. Накъостий, Ахьмад, Ӏилманан декъах лаьцна, Елена, Мишти. ХӀокхуьнан комаьрша хилар, оьздангалла хилар, цхьа ши-кхо эпизод яло еза ас. ХӀара оцу Промавтоматикехь болх беш волчу хенахь, и тхойшиъ вевзаш ву, вадийла со дӀа а вигина, хӀетахь директор Кантемиров вара Рамзан, вара вац. Замдиректор волча, и волча ван иш милира. А хӀунда, со ва экономист, хӀун юш дайсар волуш. И цхьа эпизод ю. ШолгӀа, ца мах, цхьа де, со министр вара болх беш. Ахьмад хьалавеана. ХӀокху чохь болх беш муха вара? Хьалавирвеш, кӀел болх беш, пятый этаж ду. ХӀунда вуьйш пятый этаж? Хьан волахь, хӀунда аьлла малх лоцуш, солнечни цхьа хӀун ду, ша цхьа календарь хӀоттош ву бохуш. Иштта и хили. ТӀаккха хӀара вогӀу Фрязино, Подмосковье доьшуш волуш хьан вогӀий, шен корпус долчхьан, оцу бешачохь, хӀара и хӀокхуьнца Шайхо Хьасан бохуш махкара, директор кукольного театра. Иза махкахь Хож-Ахьмад Атабаев, оцу цхьаьна долу оцу бешачохь шаша кеш дӀайса чӀогӀа сакъоьруш и боху бора. Аса бакъо лерина аша вовзар дуьйцу. ТӀаккха цхьана дийнахь, бахьалечохь, кест-кеста вовшахкхетар, хӀара вайша со волуш, вешан волуш вена. Мичахь, ну, Минуткахь, пятиэтажни дом ду. Ци ван, кхоалгӀачу этаж тӀе ван, йо, диолгӀачу тӀе ван меца. ДӀавоьдуш харбуз ийцина хӀокхушна. И харбуз ийца, цхьаъ дуьйцуш, Панори Ахьмад, со дӀаваха вала, хӀинца тӀера ду, дукха Ӏин ваьлла. Собар де, собар де, ва. ДӀаелла и шкаф. Вот. Хьайца шуьга пиджак. Хьайца, хӀун де вара? ТӀейогӀу хьайн. Вай, хӀун де? Та тӀейогӀу, муха вехьаш волуш, ас тӀейогӀи, Делан чӀогӀа товш ма ю, как раз хьайн и пиджак дӀахьур ю хьан. Оццул чӀогӀа цхьа комаьрша стаг вара иза. ДӀавала ас иза пиджак, цо ара махкара йогӀу, со лелаш, я со цхьа хьуна лелаш, вай вешан, иштта, и хӀокху дисира. ХӀара Ахьмад компьютерш юкъаьлла хилла иза, и Ӏамо гӀерташ, со дӀа а вигий, усал тӀе и болх гӀерташ, иштта, ша дерг а гӀерташ, хӀума там бу агӀор йохуш. Дика-дика гӀуллакх шегара даийта хьехна, иштта лийриг, хӀара Ахьмад, Ахьмад хӀума да, Мухьаммад вара суна вевзаш, Цебин Мухьаммад. Школехь со десятый класс волчу хенахь, иза завхоз вара, цхьана дийнахь чу веара, кхайкхина преподаватель вара. Аса хӀун дай? Ӏаьржачу вадийтина, товш, выше среднего роста, да вара Мухьаммад вара. Суна, аса Цебин вара, бевзаш бара, со тевзинарг ву. Сайтан Марсой цхьаьна юьртара ву. Мах дийр ву. Иштта вовшахкхетча, хӀара цхьа хӀума. Дела реза хуьлда хьуна, Ӏайнди. Ӏайнди сан болх бан дуккха а хан ю. ХӀара болх бан Ӏайндис бан безаш бацара оцу юьртарчу наха, кхечара уьш бан безаш бара. Делахь а цуьнан верас хилла, кхин верг а хилла, гергара стаг санна араваьлла, и болх беш дуккха ю хьуна. Баркалла, Дела реза хуьлда хьуна, Ӏайнди. Молодец! Школе бераш вугойту хьовсал. Сан девятый школе цӀера директор вара, я там группе кхузахь. Дуй, хьан ду, хьан дуй локхуш? Седо, седо. Цхьаъ бий? Бухарна. С Олимпа на Голгофу восходя, предательство и ненависть познав, Цебиев жертвой поплатился. С Олимпа на Голгофу восходя, предательство и ненависть познав, Цебиев, в жертву ты принёс себя. И, может, в этом смысле был ты прав. Награда предназначена судьбой, но мир неправедный вновь точки расставляет. Несправедливый и неправый он с тобой. Не в правду, а в правдивость лишь играет. Вновь проиграв, ты гением остался. Открытие твоё — науки взлёт. Твой вклад нам непонятным показался, условно называемый диод. Несправедливость — спутница твоя, бегущая по следу бесконечно, лишившая тебя всего, чего достиг. И даже за тобой она скользнула в вечность. Твоё мне бескорыстие понятно, когда, не требуя наград, ты служишь обществу и внятно, и дерзко излагаешь взгляд на подлость и иные свойства, и без особенных затей ты продолжаешь оставаться не белоручкой, а учёным и человеком среди людей. Спасибо, Саша. Со, Ӏайнди, тагъам цунал яц, книга жайнаш яздина дела, шу югъдагъал. Доза ду муьшкъу тӀехь, фамили тӀехь ваар. Якубов цхьалла цхьана цӀе, отчество яц цу книги тӀехь. Сайтан, цу цӀерш яц, отчество, цӀе, фамилеш. Югъдагъал шарик вай дойшла, хабиг мид вух хьажа, бакъала шун баркал ада, дагадам шуш. Хьавирна. Юхтари вачана, иццал яккха хӀума яна цо. Нагъу дозу гъалан долчу. Цу тӀехь яц я, а дитин ду гъасла. Шари гъуйшу. Юристан, математик, физик, иццал учёный волчунах. Цар этия волчу со дийца а хӀуттур вац. Со аша яздечкъена мичо. Райком и вступительни дешнаш цунах аьлла, цо Ӏаламат чӀогӀа цецволуш Ӏийна со. Иццал цунах лаьцна. Иццал терминологица, цу учебница, цу понятица Ахьмадах лаьцна. Хууш райкомах воккхавийна со. А яздинчохь, нагахь санна и санна, корматӀе йолуш, ша аьтто хилча, цо дина дарже кхача аьтто боцуш, дац шу олий дац, иццал чӀогӀа цунах аша и книга яздар. Мел яздар ву бохуш, со велахьа суна хуур дац, прис иццал суна язда со хӀоттар, хӀунда аьлча, со кхечу тайпа ойланехь стаг ву. Ну, делахь а цхьа жима кхеташ верг. И мел доккха сийлалла хӀума дуй ца хаьа ца вац вай. Вай массо а космонавт ца хилар, астролог ца хилар, массарна ма хаьа вай, и малх мел боккха бу, мел онда бу. ХӀара дерг дуьне цунах кхоьллина буй хууш, цо латтош буй хууш ду вай. Цундела иццал воккха Ӏилма вуй хаьа суна, ну, бакъдерг дийцича, язда цунах лаьцна хуур доцур суна. Тахана хьадийцарехь кӀезиг яздина ду цунах. Вай оьрсийн шу масала, вай бераш долуш дуьйна, Попов бохуш учёный ву. Вевза вай. Цхьа и хӀума доцург хилла школа носит аса а бина и паровоз. Датина хӀуьйса партахь болу. И дуьххьал цо юкъадаьккхина аьлла, хӀара дерг дуьненахь вуьйцуш ву, хӀара дерг дуьненахь тахана а вуьйцуш ву, ну, кхин дерг цхьацца кхин. Иццал яккхий учёный, открыть еш волу стаг. Таппар хи чу кхоьссина санна, вайна. Муха Ӏийр ву хаьа цунна, дийна халкъ куьйгахь хилла волу стаг, и вицвар муха Ӏийр ву хаьа цунна. ТӀаьхьо тоха делча, тера ду шайтӀан, я Ахьмад, ду бохуш, и дагахь дара суна, да ас дина лар тӀаьхьа ца олуш, ма йозу, айса олу дела, чуьра цхьацца царна халахетахь аьлла, дац бохуш со Ӏийна сацара. Бакъдерг дийцича, ахь ма бахара, вай кхелхина дӀаваьллачул тӀаьхьа, вай кхаа и новкъа хир воций хилчхьана, и дог Ӏаьржа мел волчо. Ша вайга шен хиг лело. И дог цӀийна болуш волу, массо а учёный волчарна ца хаьа лелош. Ну, Дала и санна волчарна, хӀуъа дина и когашка туьйсуш новкъарло еш, и цуьнан йиний суна хаьа шуна иза. Дела и ца олура вай иза. Кхин цкъа а хьо чохь бераш делахь а, хала делахь а, шуна халахетар делахь а, волчарна халахетар делахь а, цхьа хӀума ца аьлча ца вевза. Вай оха моральном плане, хьо дагчохь цуьнан болуш болу кхетам цуьнан ойланца, догца. И вай дуьнен чуьра дӀаваьккхина дуккха хан яра шуна, салтий дӀа а дина цунна тӀекхачале дуьйна. И вай шен хенахь цунах ца бина болу тидам, шен хенахь цунна угар оьшучу набасна ша дог теша а тешаш, хьо нохчичу хьавеъна ша. ХӀорш оьрсий Москва цигахь долчу хенахь, хӀорш оьрсий бара, хӀорш жуьгтий бара аьлла, цо ша а царна гечдахтар лору, вай гечдахтар лору, хӀунда аьлча вара дехьа дуьйна дӀа цо кхоьллина болу кхечу къоман нах царна юкъахь и тешалла а, и ямартло а. Дала кхана оьшуш вац со, хӀинца угар оьшуш сан ца вогӀу рухсар ца веанчул тӀаьхьа. Вай вешшара, ас кхин цкъа а бохуш ву шуна халахетахь. Даже ала а ца луш, хӀума а дагахь, и тешнабехк хӀуна, вай иза дог-ойла, якъин дӀа а яьккхина, къарвина, охьахиъна вара шуьца подвал чохь. Салти дӀадина вара цунна дехьа, дӀадехьа новлайга цуьнгара са вай ваьш яхьлера, цхьа а оьрсий вацара вай. Ша вегий нохчий бусулба бу бохуш вара вай. И мел вухара вай, мел вухара! Суна ца хаьара, ас учёнаш боху тахана хӀокхара хӀокхуьйсу. Ну, дарахь а хӀун дийкъа, хӀинца тӀехь вай дагадевлла, Ӏаламат чӀогӀа доккха хӀума ду иза. Ӏайде шу, аш даккхий ду баха, шу даккхий а дац, во всяком случае, шу даккхий а дац шу. Аш дуьйна Ӏаламат чӀогӀа доккха хӀума ду шуна, дехар ду шуна. Со кху чохь цхьаммо элира юьртахоша, долу дешнаш дара аьлла, юьртахошна халахетийта а ца лаьа суна аьлла, сан доттагӀа. Ну, ва цигахь, цунна хала кхача халахетар ду-кх аьлла. Ну, бакъду, уггар хьалха, ну, сий йолу музей чохь, милчам ду техьа, кху чу аьлла, даг лаца ваьлча, гӀехь йолу экспонат чу йинча, йисина йолу дехьа сияш ши чу, варенда туьллуш дӀалаца йитина аьлча, шена хала хета, шуна хета, сан Ӏаламат чӀогӀа дог дина хӀума дац, и боху куча. Суна тӀаьхьа бен ца хиънера Ахьмад мила ву. Суна и Ахьмад вевзачу хенахь суна и мила ву ца хаьара. Цхьа жимма атта хир яра ас. 74-й, 75-й шо, ца 5-й ду хаьа суна, Ахьмадца балхахь, и вай юьртахь заводехь балхахь вара тхан юьртара Дегаев Адам бохуш. Оха со доьзал чохь болчара соьца баьхначара хьашт доцург ма дийцалахь, ма делахь баьхнера соьца делахь. Шу доцу цара дог дина дац, со цӀахь кӀел-кӀелара вена шу дина. И Адам веа, сан гергара волуш, сан дара Ахьмад хедар вара иза. И шиъ Ростове цхьаьна дешна хилира, кхин а заводехь практика цхьаьна хилла а хилира и шиъ балхахь. Ну, шуна а вевза дага а дицира. Балхахь вара иза. 70 шерашкахь Адам веа, хьанал дела, иштта иза чӀогӀа тамашийна учёный волуш, хаза дика интересно саг вара, доттагӀа ву цигара иштта, иштта. Вай стаг истивал вара иза, цхьа жимма рыбалки иштта мукъа доккхуш вара. Ва хьавалехь иза вай аьлла, хӀетахь Хьаша мел хаза хеташ, Терка чохь чӀара бахка хӀокху дуьнен тӀерахь, хӀара самукъадолуш дезаш вара хаза хеташ. Цо математико и, суна бен вац со, хьуна везаш хеташ аьлла, хала мила алаш. Иза веа, цуьнца кхин цхьа оьрсийн саг веа, цхьа байдарка любитель волуш вара, ца хуьлу цхьа жима кема байдарка. Иштта аьлла, хьаццанах накъост вехьа жима сайн воккха вуйна хаьа суна иза. Ну, аша ма бахара, бакъду, а низо ца даьккхича, багарх дош тӀе доцуш шиъ. Иштта массо а там аьлла, лелара иза, обычно тхан самукъадолуш вега, со санна дукха вуьйш вега, иштта самукъадолуш ду. Кхано мичара ву, хӀун ду аьлла, дӀадийца лур дерг цо. Казахстана мичахь Ӏийна иза вожа аьлла. Ас муха дара хӀокхузахь Ӏийнарш, хӀокхузахь Ӏийнарш, Чустанцахь Ӏийнарш, Чустанцахь Ӏийна вай. Ӏийнарш вай, вай ша ма Ӏийна, Чустанцахь бан иза стаг, и кӀант. Писали, ас ма Коскудукехь Ӏийнарш, железнодорожный школа яра цигахь, цигахь 8 класс шайх кхетта. ТӀаккха мохк карийта хойша. Хьуна аьлла, Хубаевар бовзаре, Узаевар бовзаре, хьуна, ну, суна мел вахта одноклассник, иза. Ица метте дуьйна чӀогӀа ваз гергарло, нисделар тхан баъре, но суна мила ву ца вайна. Эх, хритя! Вол дӀавахара, общество «Знание», секретарь вара со, мовла, районах гулдина, семинар йолчу хенахь экскурсия дика тхоьга заводе. Лам бац и таг тӀе ваха. Бакъдерг аьлча, ма ца хаьа, не к ночи будет помянут, баш Ельцин яра тот, ша бакъ де дӀа а вахса хьун вара. Хотелось бы при жизни, чтобы реабилитировали. ТӀаккха и таг дийна волча вайна, цуьнан хам бакъ хеташ, цуьнан ларам бакъ хеташ, и бакъ хетча, и даг доккхал. Дала лахь, а, кулгахь, жим-жим догӀун, оцу ма тӀе кхочуг хир ду вай. Сайд-Ахьмад дуьйцучу хенахь, хӀокху, Дала декъалвойла, Ахьмадан дахарах лаьцна дуьйцучу хенахь, хӀокху вай тӀаьхьарчу хенахь, вай нохчийн къоман болуш болу хилам хӀокху дахарехь, оцу хин тӀадам тӀеллачу оцу хих лаьцна ду-кх хӀума ала, иштта оцу хин тӀадама чохь санна, хи ма-гарра, хӀокху шинне дахарехь вай нохчийн къоман хӀокху тӀаьхьарчу масийтта шарахь хир долу, иза шо кхаьчча, цӀера ваккхар, хала атта дешар тасадой, оцу цӀера ваьккхинчуьнгахь массо а санна, массо а ма ву, чохь Ӏийна Ӏаш волу, да, деда, деваший, кегийчарна иза мичахь хӀума ца хаьа, даларний, валарний, висарний юкъахь Ӏахь Ӏийна, денвелла ца даьхкина ма дуй вай ма-дарра дийцича. Эзарнаш дӀа а боьхкина. Оцу цигахь долу деша ца дуьйш, Ӏама ца луш, кӀелаза хӀинца а хьайн хӀайна дукха нана доьза вай пхоьалгӀа долу. ХӀинца а оцу долу и деша кога бо мача ца хилла, деша ца йоьдуш йисина, хӀинца а долу сагатдо кхуш дац, цунна хӀинца а новкъа доху цунна. ТӀаккха хӀара и оцу вай оцу чу кхоьссина долу оррин доккха ор хили вай, халла хӀинца вай меттахь хьал довлуш дацара, тӀаккха оцу ор чуьра хьал волуш верг волу чу а ца туьтуш, куьг лаьцна хьалкхозо Ӏамо дезаш дара вай. Дала ву хьайн цунна тӀера гӀуллакх хир ду вай. ХӀинца кестта вай цӀе ша тӀаккха кхин цул совнаха хӀинца веана кандидат хилла, тхан балха а вахана, лаьтташ тхан ховший ца паш генара накъосталла дерца, гӀуллакх ца хилла, хьан юха а догӀна, цӀа а даьхкина, жимачул а са а даьхкина дохкучу хенахь, хьалхара тӀом бер ю вайн, шолгӀа тӀом хили вай, шолгӀачу тӀамехь догӀна, дина, дера динахь цхьаьна бехк боцуш волу, вийнарг догӀна герз тӀом. Цундела ма асара вай, нохчийн къоман дахар, хӀокхуьнан дахарехь догӀна, ца хӀокхуьнан цхьа дахар, и ган ма гинехь, вайн массарна а тӀаьхьа дерг ган йиш йолуш хӀума дукха хилла дара. Цундела и вай дӀадаьлла долу хӀума хӀинца дерг вай лардеш дӀахӀиттачарний, оха сайна ма-аллара, хаза къам, дийца хӀума долуш, доьналла долуш, шаьртиг долуш дара вай, цхьа жима вовшийн бала болуш дӀахӀиттачарний, Делера цхьа гӀо доцуш тесо дац, Дала тӀаьхье беркате йойла. Халидов Павел, Кузаев. Преподаватель Грозненского нефтяного технического университета. Вай махкахь дона, вай пачхьалкхехь дона, дуьненахь дона массо а маьӀӀехь даьржина нохчийн къам, кхечу дона, гӀалгӀай къам, Къилбаседа Кавказан къаьмнаша, хӀокху дона, вай Нохчийчуьра дона, иштта хьекъал долуш Ӏилманча валар дуккха дозалла а деш хьадаккха дезаш ду вай, Дала мукъалахь. Вай ма хаара дона, дӀаяханчу замано дуккха а хӀуманаш дона лелийна, и дӀадахана. Цул совнаха дона, вай ма хаара дона, дуьненахь дона вовзийтинехьара, дуьненна а вевзар а вевзаш дона, динан Ӏилма а долуш дона, тӀаккха цо дона билгалдаьккхина долу Ӏилма, тӀаккха адамаш пайда а оьцуш дона, тахана кхара йолчу ханна вай пайда оьцуш хьадогӀуш ду, тӀаккха оцу хенахь дона лерам а хилла, цо цхьанний кепара дуьнен тӀехь билгалдаьккхина доцург даьккхинехь а дона, кхоъ долу кхиам хилла долу, тӀаккха кху дӀа дукха а амма дитира, 26 дона, керла хӀуманаш юкъа а даьхна долу, тӀаккха 50 дона Ӏилман белхаш яздина а волу дона, вай ма хаара дона. Суна чӀогӀа Ӏаткъам бу тера бохьаначи, со дона дуккха а тӀаьхь жима ву, 65 шо дан дац, хӀинтан дона дӀаяздина ду, 85 шо кхочуш дона, вай дона дагалецамаш вовшахкхетта ду вай дона. ХӀара дона, хӀара вовшахкхетар хууш хиллехьари, кхузахь хьаха а дина дона, тӀаккха махка тӀера а волуш дона, Шатой район дона, динан кӀоштара дона. Хьалхара таг префект волуш ву, цо элира дона. Иштта хууш хиллехьари, кхин алсам вовшахкхетар дара, хӀунда аьлча дона, цо бина болу болх дахарехь, хаза некъ санна сийлахь, сий долуш, сий хир долуш болх бу. ДӀаяхана ха дона дӀаяхана ю, тӀейогӀучу ханна, салам ма бара хьуна аьлча, со-м дона Ӏилман да а вац, эцца дона хьехархо ву бохуш дона лелаш дона. Делахь цхьацца хӀумнаш дона талла гӀерташ дона, тӀаьхьа гӀерташ хьийзаш хилча, суна дона тӀаьхьо бен хиъна а вац дона, цуьнан йиша дона Ӏаш дона. ТӀаккха цуьнан дона цӀийнан да дона, Дала декъалвойла дона, юххехь Хьамзат сан хьалхара хьехархо ву, со цунна тӀевахара дона аьлча, суна тӀаьхьа бен дона, суна гина а хир вара дона, тӀаккха къамел хилла а хир дара дона. Делахь и Ӏилманча хилла, и дона динна кӀоргера дона хьекъал долуш стаг дона, цуьнан иштта дахар дӀа а дахана дона, замано дона, бехке дона дуккха а бийр бара вай, делахь и дуьйцур дац, замано дона харцо кхоллийтина дона. Цуьнан аьтто бохо а бина дона, Нохчийчохь хала мур болчу хенахь Нохчийчохь цуьнан дахар хада а дина, и дона вай юкъара дӀавахийтинчунна Дала мукъалахь дона, оцу Делан эхарт даха цара тӀаьхьа хир ду дона. ХӀинца тӀейогӀучу ханна дона, хаза Ӏедал а ду вайн, дӀанисделла а ду вай, тӀаккха бакъонаш дона дӀайоьдуш ю, сан дехар хир ду дона, со дона рядовой хьехархо ву, тахана иштта болу нах вай элпаш тӀехь бахар баа бац шуна дона, тахана сий деш, лерам беш дона, церан бисина болу доьзал белахь а дона, йиш елахь а, йишин бераш делахь а, юьртахой белахь а дона, хӀокху долчу Ӏедало мала къовсал а деш дона, цхьа де бохург делахь а дона билгал а доккхуш дона. ТӀаккха цигахь масех стага школа хьахийна дона, цӀераш тахкар, и тоам ца хӀума масала дона. Кхин а гӀонаш дона, нагахь санна кхечу къоман стаг иштта ваьллехьара, вай кхечу къаьмнаша хьала а айина дона, и дона ваха а ца хоуьйтуш, дийна велахь, веллехь дона, и вуьйцучуьра сатасалуш хьадогӀур дара вай дона. ТӀаккха юха а ала ду суна, со уллера вевзаш вара дона. ХӀо Ахьмадан дона, тӀаккха Дала гечдойла кхунна дона, кхуьнан тӀаьхьенна дона иман, собар лойла дона, Дала мукъалахь хилларг хилла даьлла, тӀейогӀучу ханна долчу Ӏедало дона тидам тӀе а бахийтина, Ӏилман нах дона и вуьйцучуьра сатасалуш дона, и дона, цуьнан некъ, и санна болу къонахий дона, нохчий, массо а къаьмнийн, Къилбаседа Кавказера хьан оцу хӀо дона, ваьш хир дора дац, и дона хьекъал долуш бакъ нах бицар ца буьтуш, тӀаккха буьйцучуьра сатасалуш дона, тӀаьхьенна гӀо а деш дона, хӀара дона долуш долу дахар дӀахьойла. Дела реза хуьлда шуна массарна а дона. Даудов Асланбек. Салам Ӏалайкум. Дерриш маршалла дойла. Дала сий дойла шун. Со хӀокху Цебиевн юьртахо ву. Цебиев ву, лоруш стаг ву. Цхьацца пишенаш хилла кхин, Дала мукъалахь, тӀаьхьа тӀейогӀучу ханна задумка йина, тӀаккха кхайкхам баьлла, оха дӀа а нисдийр ду, бакъдолуш, сий долуш, сий долуш. Сан цуьнца цкъа а шозлагӀа къамел а хилира, къамелехь цо олу: Дала мукъалахь, вай нохчий электроникан тӀехь дехар бу вай. Вай электроникехь бохку бохург кхиамаш бу вай. И къамел дара цо. ЦӀена патриот вара, тӀаккха и цуьнца къамел дича хенахь, и ши бӀаьрг хедара цуьнан Ӏилманах буьззина. Иштта и лакхарчу тӀегӀан тӀера Ӏилман стаг вара, человек особого склада ума, редкого ума человек вара. ТӀаккха цӀена бусурба вара, Делах оьшуш вара, Делах тешаш вара. ТӀаккха иштта болчу къонахошна, иштта леррина ду сан цунна, массарна иштта цхьа маларш. Сий долчунна сий хир дац, хьан хӀун а дийцарх. Даймохк, даймохк боцург дош ма дац, ахьа дуьне нийсарх. ТӀаккха иштта шуна массарна Дела реза хуьлда цуьнан сий дан. ТӀаккха шу, аша, хӀунда боккха юьхь-кхам бина, Дала диканца декхар бойла шуна. Аса цу тӀехь берзадо аса сан къамел. Аса цхьа ши дош. Шиннег вӀашагӀъелийтар вай, цуьнан кӀант Ахьмад са а, Борис, цунах тӀе са а дохьуш, хӀун кечйира, уьш цунах беде шиннег, уьш шиннег вӀашагӀъелийтар. Цхьа Тамара. ЛадугӀуш, Ашер, вот, и я занималась наукой, занимаюсь наукой. Могу вам сказать, что наше время войдет в историю как время, в котором жил Ахмад Цебиев. Я вас уверяю. Многое будет, да. Гензель, конечно, жаль, что так сложилась судьба. Но мне хочется сказать, что этот человек не достоин никакого, мы не должны, вот, он может вызывать всякие чувства, кроме жалости. Он достоин восхищения, удивления. И жалеть нам надо самих себя. Вай ца дин тидам, вай ца дин поддержка, вай то, что мы не поняли, не увидели, не поддержали. Самих, наше общество надо жалеть, которое не умеет ценить и восхвалять своих достойных людей. А теперь я хочу обратиться. У нас есть Хьажал Айди, у нас есть научные учреждения. Ну хорошо, Нобелевскую премию, его открытие, вот кто наукой занимается, это понимает. Открыть явление — это событие физики, которое бывает в столетие раз, если не в несколько столетий раз. Это беспрецедентное вообще то, что он сделал. Да, судьбдейтнаг дуй. Мне кажется, конечно, его сейчас нет в живых. Нобелевскую премию, вот мы говорили, может, только живые могут получить. Хотя, по-моему, был прецедент, когда давали Нобелевскую. Это же открытие, на котором зиждется сегодня весь информационный мир. Он достоин этой премии. Но хорошо, и ма хилийтахь, есть другие